আসলে মি আজকার কইলা, আজকার সব যদিও যেটা করিলা তার যুদ্ধ মানু সমাজে এক ক্রিটিক্যাল জাংচারে তার সমাজর নেতৃত্ব দিয়া যে আগে জায়গা বুলে আমার বিশ্বাস। তার প্রতি মোর হাবির সমর্থন থাকবে। বাংলা এহান মাতিয়া এই কথা হান যে গেলা গেলা টার্গেট টাইমর বহুত আগে আমি সাবমিট করছিলাম কিন্তু করোনা করে পিছনে গিয়া কারণ সাহিত্য সভার লগে অর্থাৎ কোন সিংহ মানে মিসগাইড করে তাকে কোন সিংহ দিলাম আমি আর পাইতে মাত্র আগে গিয়া মুঙে। কারণ হাবিয়ে যেটা আসাম সরকারে যেটা আমার কপাস পান দিল পে ঘোষণা করেছিল হিমন্ত বিশ্ব শর্মা যে আমাদের সাহিত্য ভাষা প্রচলন জগতে দায়িত্ব উতারে 21 সংগঠন যেটা আসিলা তার প্রত্যেকর ভাষা ইমপ্লিমেন্ট দায়িত্ব দিতে। কিন্তু যেহেতু বিধান ডাইরেক্টর আছিল তে ভিতরে ভিতরে খবরটা লইয়া আমি তখন তার আগে মিনিস্টার বললাম, আমি প্রয়াত আমার ইয়ে বিক্রমদা, আমার সাহিত্য পরিষদর, আমি নানান সাহিত্য পরিষদ এই দায়িত্ব আপনি কিয় আমার 10টা সংগঠন হ'ব, এইটো আপোনাৰ দেখাৰ কোনো কথা নহয়। আপনি কি করে কথা বলে আমার লগে, আমার ফেভারে জানার পিছতে আমার দায়িত্বটা জানার পিছতে এরা ভিতরে কারবার দেখে কারবার করানির পরে আমি জানা সাহিত্য সভার আর এবারে দিয়া আমি মাধ্যম। এতিয়া আমি আপোনালোকৰ ইমান এটা মনত নাই, আমাৰ আপোনালোকৰ ভুৱা কৰি আছে। ওটা কবিতা সিংহর নেতৃত্বে নাইকিয়া থাকা আমি মাত্র আমি বহুত বিভ্রান্ত আছে। আতে আমার একটা কথা।